Welcome to Seek and Find Podcast. Ekj sie Carolina. Ekj sie Jolanda. Un wie sent twee Frind, waut de jlikje Koffe to drinkjen un Gott sien Wuat to studieren. Soo hol die een Koffe, sat die dol, lot ons studieren. Opp Plautdietsch. Hallo and welcome trigj to ons Plautdietsche Podcast. Wie vestonen daut aul meist nich mea. No, wie haben daut een bät too lang utjeloten, soo. Nu motten wie ons mau fresch de Trainer lieren, but oh, wie sent nu een Joa hia benne, soo, That's daut right. Felt mie hia nich daut bie, soo, jo, waut wia daut nu, Ferie Sindach. Jo. No, nich Meist Ferie, twee Sindach, Wäakj eene trigj. Sindach, ah, jo. Jo, like, daut morjen wia daut twee Wäakj trigj. Jo. Dan wia daut een Joa von waut wie hia. Oba daut, waut wie daut releasing, daut ieeschte Mol, waut wie daut rutstalen toom ieeschte Mol. Soo, that's right. Jo, soo. Un jo, hab wie nu aul met daut to doonen jehaut. Un ekj haud latst noch jetalt, woo väl Episodes wie oppjeschnitten hauden, oba nu hab ekj vejäten. Daut wia aul mol, ekj jleew, daut wia 19. Daut wia aul mol nich twee de Moonat. Un ons Ziel wia dan von onjefäa, like, een ooda twee de Moonat rutstalen. Right. Oba wie haben uk väl beläft aul en daut Joa. Oh jo, soo. Oh jo. Wie, soo, hauden een Baby jehaut, jo. Un met daut neemen wie een Break un, jo. Un dan äwa de Holiday un soo, dan deeden wie nich soo väl. Un dan derch de Somma wia daut uk soo. Jo, well, wie wullen uk de Somma utnutzen, nä? Jo, korrekt, soo. Un soo. Jo, but ekj jleew, wie haben daut nich schlajcht jedonen fa waut wie beid Mamas sent un, jo, dree Kjinja derch de Joaren. Un wan du je een doll Tiet nemen, wie sent aul dise Wäakj, wan wie kjennen, soo aus jie aul wada seenen kjennen, wie haben aul wada aun daut Setup. Setup, wie wudden jlikj, wan wie kjennen ons wua eene Städ reed moaken, daut daut doa emma reed wia toom gonen. Jo. Un ekj jleew, wie wudden dan foaken doa veleicht noch too komen. Oba nu sent wie ons emma ieescht daut aula oppsetten un ons Famielje uk doafäa reed moaken, daut see dan äwa dän Tiet waut haben to doonen. Jo, because we doonen daut ons hia soo. Jo, like, we doonen daut tus, aum Zeich nich. Like, de ieeschte Stoot wia daut emma bie ons un nu doo wie bie een Hus. Jo. Un daut es doch, daut es nich bloos, nu sat wie aun Stool un wie vetalen, nich? Jo. Like, daut haft noch met mea opp sikj aus bloos daut. Like, daut brukt Cameras, daut brukt Licht, daut brukt Mics, daut brukt een Laptop, daut, like, aul dise Dinja, waut jie nich seenen kjennen. Oh, oba jo, daut es mea aus bloos daut oppstalen un daut doa stonen loten. Yep. Because Kjinja jlikjen met aules to spälen. Korrekt, soo, jo. Un dan noch, ons fält, like, ons fält daut, dee Sachen, nich? Or, like, dän Space, dän fa sest waut uk, soo. Jo. Wie kjennen daut doa nich bloos loten. Korrekt, un soo. But that's okay. Jo. Like, fa nu, daut es waut daut schauft. Jo. Un wie haben nich daut Jelt, om ons mol wua waut buen or renten ooda soo, soo. No. It's okay. Veleicht een Dach. Een Dach, veleicht, jo, daut soo wie kjrieen. But, von waut woa wie vondoag räden? Ooda, en waut fa ne Tiet sent wie, or, waut es season opp Plautdietsch? Daut es eene goode Froag. Anyways, de Tiet en Joa. Jo. Daut es Oktoba. Jo, daut es Oktoba. Soo, waut woat en de gaunze Welt mea sennen en Oktoba? Waut de meist wichtja nämen aus Angst, Well, daut waut derch en fangt Joa aul meist em Juli aun. Jo. Wua dee aul dise Wua dee daut rutstalen un aules. Stroomsachen rutbrinjen. Bie Stroom es eent mea nich Bie ons es daut schmackhaft, nich schmackhaft. Or, jo. But anyways, wie wellen een bät von Halloween räden. Waut meent daut opp Plautdietsch? Wie sagen en onse Dictionary nu, ooda ons App, wua wie kjennen waut nenschriewen, seenen waut daut opp Plautdietsch meent. Un doa wieren veschiedne Wäaj. Eent wia Veschlapsowent. Oh, waut, jo, ekj haud vejäten. Un ekj jleew, daut wia meist de bekauntste Plautdietsche Wajch sennen, daut, waut wie daut opp Plautdietsch wudden nanen dän Dach. Schabernacksowent wia, like, noch eens. Aha. Ekj haud daut mol ea von jehieet. Mie oba sent dee aule beid framd, ekj weet nich wuarom, oba anyways, daut, woo, ekj kaun mie nich mol besennen, waut ekj sie oppjewossen met, waut daut jenant wort. Well, wie sent bloos aun Halloween. Wäajen wie, I mean, jo, wie waut, nich daut wie Enjlisch lieeden enne School ooda irjentwaut, oba wie räden, I guess, von TV kjikjen, soo. Jo. Lieed wie Enjlisch, soo wie, wie kom nanen je daut, wees nich von sas waut besaun aus Jo, soo wie nanden daut bloos opp Enjlisch, wie bloos Halloween. Un, oba miene Elren wudden daut jenant haben Veschlapsowent. Well, miene Elren haben nich mol die soo, like. Mom haft mie eenjemol Jeschichten vetalt von waut see dän Owent jedonen haben ooda soo, oba nich daut dee mol wudden Nomen jehaut haben Korrekt. fa dän Owent, oba. Jo. Anyways. De mieeschte Menschen opp de Welt, dee jleewen jo, daut es een Holiday, nich? Like, daut es een Heljedach waut see fieren doonen. Un, Well, väle Menschen wellen dän Wajch nämen aus Wienachten ooda Oosternach, because, well, woo freien de kjliene Kjinja sikj nich emma to dän Dach? Jo, wie, daut es veleicht nich soo sea en onse dietsche culture, waut doa veleicht nich wudd sennen, oba wan eena een bät en siene Omjäajent kjikjen deit, like, de Enjlenda un, ekj weet, Mexikauna doonen uk sea, un dee doonen veleicht November dän 2., wäajens daut es, like, Día de Muertos ooda waut emma, nich? Dän Doodendach ooda waut emma. Weet nich mea waut daut opp Dietsch wudd sennen, oba anyways, un eena hieet daut von aule Kjinja, like, oh, daut es meist Halloween, un woaren see doa Candy kjrieen, un, Jo, wäajen dee seenen bloos de Kjinja, jo, un daut dee kjennen sikj auntrakjen, waut emma see wellen dän Dach. Un du soo hast dich doa aunjekjikjt, oba uk soo, probably soo denkjen, or, like, just krakjt aus Kjinja, dee seenen doa nich bees aun. Right. Waut wie dan bie de evil sajen opp Enjlisch. Because see seenen bloos, like, see kjennen opdressen dän Dach un wäm jeit daut nich scheen, auntrakjen. Like, upfixen or something, nich? I mean, onse Girls, dee läajen soo, jo, de princess dresses aun. Un soo, ekj kaun nuscht jäajen dee, dee nich Kjinja loten sikj opdressen, daut es irjent waut, daut es noch doa noch waut. Oba daut see sikj tweschen dan kjennen äare princess dresses auntrakjen, sikj soo dances and princesses, like. Oba waut haft daut fa doamet, wan see sikj, daut es een kjlienen Jid auntrakjen aun Halloween? Like, Menschen wudden soo vetalen, daut es nich bees, like, daut bodat nich. Oba, ekj jleew, wie motten ons met nu studieren, wua kjemt Halloween häa? Jo. Wuarom es daut doa? Wua haft daut aunjefongen? Ut waut fa ne, like, wuarom, waut meenen see doamet, nich? Or, like, what was their intention behind it? Korrekt. Like, waut wullen see doamet doonen? Waut es de Uasoak, wäajen waut see daut doonen? Un ekj hab een kjlien bät nu studieet, wua daut soo rajcht aunjefongen haft. Un daut wia en, waut säd ekj, es Ireland? Ekj hab mie nich mea oppjeschräwen. Jo, jo. But see fungen aun met daut, see celebraten dän eene Harvest Tiet, like, de Akjatiet, un wan see ieescht daut hauden aula oppjerieemt, un dan eene Season es verbie, un nu wellen see en aundre Season aungonen, nich? Like, een Winta kjemt fuaz no däm, nich? Un oba daut wia een Dach waut nich Christen sikj hauden utjedocht. Although wie seenen daut em Oolen Tastament Gott sajcht, daut see sellen dän Festival of Shelters, or, like, daut celebraten, daut see ne Arnt jekjräajen haben, nich? Un see sellen am Poat daut ieeschte brinjen von daut. Korrekt. Un waut wie wudden vetalen es Arntedankfast. Right. De Dietsche wudden daut nanen Arntedankfast, because dee sent dan foadich met de Arnt un see danken Gott doafäa, waut see jekjräajen haben. Jo, un daut es biblisch, oba this holiday, daut sitt een bät no Arntedank, soo aus see daut dan jefieet hauden. Oba de Weltmenschen, dee hauden dan, un bie Weltmenschen meen ekj, sent Menschen waut nich Gott kjanen. Daut meent nich, like, bloos aul de aundre Menschen, daut es bloos wie Dietsche, nich? Or, like, Jo. Un daut funk aun, like, soo väl Joa trigj. Jo, like, in the 1600s, or like, en de 1600. Jo. Anyways, so, see hauden dan emma bonfires, like, Fia. See daunsten. See hauden divination, waut, woo wudd daut sennen? Like, see wudden emma sajen, waut en de näakjste, ooda waut en dien Läwen passieren, ooda like, de Zukunft vetalen, jo. Sajen, waut en de Zukunft woat sennen. Un see trocken sikj uk emma aundasch aun. Like, see fixten sikj opp, toom, see, un foawen sikj un Dinja, toom sikj mea aun aundasch loten, nich? Un daut wia oba nich aules. See deeden uk de doodje Menschen äare Seelen, aunroopen? Aunroopen, oba uk, like, see hauden dan soo to hoolen daut äwa dän Tiet de doodje Menschen äare Seelen wieren dan soo väl noda, wäajen daut krakjt dän Season wia. Un see proowden uk met dise Harps, waut see dan emma uthalen deeden, un daut, dise spirits auftohoolen, like, dise Seelen auftohoolen von an. Un aundre wieren, dee deeden no Äten froagen un bäden fa de Seelen, waut doa daut Joa jestorwen wieren, un proowden noch Goodet to doonen fa de Seelen, waut doa aul nich mea opp dise Ieed wieren. Un soo, like, waut sajcht de Bibel? Waut sell wie doonen? Sell wie de Seelen trigj noproopen? Anyway, so, like, daut gaunze es, von wua daut häakjemt un woo daut haft aunjefongen un aules, daut es nich von Gott, daut es weltlich. Actually, daut es fientlich, mau fientlich. Jo, daut es een bätret Wuat fa daut. Wäajen, jo, see doonen aules jäajen Gott. Un waut jäajen Gott es, wie sajen, es fientlich. Right. Wäajen daut kjemt von Un, like, wan eena bloos een bät kjikjen deit, so daut es waut ekj ieescht met aunjrepen doo. Wan eena met soo kjikjen deit, waut sent de decorations? Waut brucken Menschen toom oppstroomen, soo to sajen, fa Halloween? Meist emma es daut een Haks ooda een beesen Jeist ooda een bät een Knoakes un soo waut, which Knoakes, daut haft met Doodes to doonen. Right, like, daut es aules doodjet. Like, they celebrate, or they fieren de Doodes enne Städ läwen. Exactly. Like, daut es emma, wan mie wäa froagt, aus wie doonen Halloween celebraten, daut es miene ieeschte Auntwuat, aus wie doonen nich Doodes celebraten. Like, jo, wie doonen läwen. And anyway, so, like, bloos no de decorations or no de Oppstroomskjäakjen or waut emma de Menschen daut nanen, nich? Like, daut auleen es aul sea jäajen aun. Un besonda wan eena dan ieescht Kjinja haft, mie feelt sikj soo, dan es mie daut noch dolla jäajen aun jeworden von waut wie, Un soo, anyways, bloos daut Stroms aula, daut es eenem aula jäajen aun. And 'cause eenem siene Kjinja uk, like, wan eena moakt daut bloos doa, eena denkjt dan von soo, like, daut eena rajcht, eena lieet eenem siene Kjinja aul jenuach von von ut de Bibel. And wie wieren dit Joa, wie noch nich mol soo sea han, like, which wie wudden have veleicht aula sult. All because, ekj säd ieescht aul, like, wie wonen dit Joa daut ieeschte Mol soo dit enne Staut, mank Enjlenda, waut wie noch nie nich soo han. Un daut es enne Tiet wua, like, wie han Hiesa rom ons Nobasch, waut doa gaunz vefaulen, like, dee Hiesa sent eefach von ver de Hus mässig mol to seenen, nä? Soo sea han dee Stroms oppjestalt met Spannewäw un met, jo, groote Spann, jo, un Hakjsen, weet nich waut noch aules. Un Zombies. Jo, un onse tweede, dee see, waut dee daut aunfangen aula opptostalen, säd see bloos mol, dee kjanen nich Jesus, like, dee, un I'm like, dee doonen daut nich. Jo. Wan dee werkjlich Jesus wudden kjanen, dan wudden dee nich daut aula oppstalen, dan wudden dee nich daut Velangen han, daut opptostalen, because dee wudden daut dan aufmoaken. Jo. Dee wudden nich met daut wellen waut to doonen han. Jo, un wan eena bloos met soo kjikjen deit un horchen deit, woo, like, de Menschen waut dän Fient aunbäden doonen, nich? Een bät äare Jeschichten horchen un woo see sajen daut Halloween es een Dach soo aus fa ons Oostren woat sennen, nich? So, daut es woo see väl Macht haben un see bäden doafäa un see haben dän Fient siene Macht, oba wie weeten daut de Fient haft nich soo, like, dee haft nich de Macht waut Jesus haft, nich? Oba see bäden äwa de Kjinja, see bäden äwa daut Stroms, äwa de Costumes, like, daut de Kjleeda waut de Kjinja sikj dan auntrakjen. Jo. Un daut es een Unjascheet tweschen ignorance, like, du weetst nich aundasch, du weetst nich bäta, du weetst nich, du weetst aul dise Dinja nich. Or du weetst aul dit, oba du deist daut anyways. Oh, daut es een groota Unjascheet. So, like, dise Kjinja, ekj saj nich daut see nu schuldich sent. Wiels Kjinja up to een jewesset Ella, dee sent, like, see weeten nich, dee sent gaunz aun eenem, wie sent veauntwuatlich fa an, nich? Jo, dee veloten sikj opp waut eena an lieren deit. Krakjt, un see woaren, daut woaren see jleewen, nich? Waut emma wie an lieren doonen. Un daut es wuarom de Bibel soo kloa sajcht en 5. Mose, daut wie sellen de Bibel, wie sellen an Scripture lieren, nich? Or soo, wan wie nenkomen, wan wie rutgonen, wie sellen daut aun onse Henj haben un aun ons mind, nich? Un wie sellen an daut lieren. Un oba dise Kjinja waut nich aundasch weeten, waut doonen, sent oppjebrocht, daut daut bodat nich, daut jeit scheen, like, daut es aules bloos wäajen daut scheen jeit, un doo waut die jankat, un doo waut dien Hoat die sajcht, du saust doonen, or whatever, nich? Like, so, see weeten nich aundasch. Un ekj saj nich daut dee Kjinja dan nich, Daut see Schult doaraun haben, or, like, daut see, waut saul daut sennen? Na. Well, jo, like, ekj jleew, Schult aun han es een feinet Biespel, wiels daut es nich an, like, doa sent groote Menschen waut dit aula aunstalen doonen. Krakjt. Un see weeten bäta. Un ekj saj nich daut see aula doonen. Wan see noch nie nich von Jesus jehieet haben, dan veleicht weeten see nich aundasch. Krakjt. Oba daut es een Unjascheet tweschen du weetst waut rajcht un orrajcht es, un du weetst nich waut rajcht un orrajcht es. Un so, wan du dan daut, wan du nich weeten deist, wan du dan irjent waut orrajcht deist, like, Du hast nich bäta jewist. du weetst bloos nich mea, like, aundasch. Un so, Oba wan du weetst, met waut du to doonen hast, un du dan metdeelst met, daut es een groota Unjascheet met daut. Like, dan Un waut sajcht de Bibel von de groote Menschen, waut doa bäta weeten, un dee veuasoaken dise kjliene Kjinja to sindjen? De Bibel sajcht daut et wudd bäta sennen, een grooten Steen rom äa Jnakj hangen un em Wota nenschmieten, aus ver Jerecht komen, ver Gott. Un so daut, jo, ekj wudd kjennen väl vetalen von daut. Jo, wäajen. Wiels wie sent veauntwuatlich fa onse Kjinja. Un wan wie an veuasoaken doonen to sindjen, un daut moakt mie bloos denkjen aun aul dise Menschen, un uk dise Kjoakjen waut doa metmoaken doonen, met, see proowen dän Heljedach omtodreien, nä, waut Goodet. Un dise Menschen waut doa iernstlich soo doonen aunbäden doonen, see haben jesajcht, daut es waut äa Jebäd jewast es. Daut de Kjoakjen Daut de Kjoakjen bloos een, daut see woaren een kjlienet bät metmoaken. Eene Wäakj no de aundre. Daut es aules waut an fält. Un dan kjrieen see ne Macht. Doa kjrieen see dan uk Krauft aun, jo. Un so, like, wie kjennen nich metmoaken, kjrieen dan, woo wie proowen daut omtodreien waut Goodet. Daut es nich goot. Jo, wäajen waut see dan wudden doonen, enne Städ trick or treating, dan wudden see een parking lot reed moaken. Un dan haben see äa, daut nant sikj trunk or treat dan. Instead of trick or treat. Un dan haben see äare Foatieja voll Kjanda un see dressen dan uk noch opp un stalen sikj opp aus aundre Menschen. Un dan kjennen de Menschen doa komen met äare Kjinja un dan kjrieen dee doa. Right. Un ekj lees daut een poa Lied daut explainen doa, jo, erkjläaren doa, woo, wan du daut, dee, see sent, okay, so see hauden dit Väabilt, or like dit example. Biespel. Jo, Biespel, there you go. Wäajen dise eene Fru, dee jeef ons Rot, daut wie kunnen veleicht een Papia utprinten un daut wua biestoppen, dan kaust de Kjinja doa een Kjanda jäwen un dan daut Papia wudd veleicht een Bibelvarsch haben un soo. Un Gott, hia sieekj daut uk jlikj to bad. Wäajen wie sellen daut Licht sennen, wie sellen daut Licht sennen enne Welt, wie sellen dän Wajch wiesen. Un, oba dan deist du dee, like, so daut poa Lied sent doing, like, wan du daut deist, dan deist du doing dan uk noch met daut moaken, met waut see doonen. Un du deist dee dan uk noch tricking, wäajen wan du dee wurscht nu, for example, een chocolate jäwen un dee chocolate, wan dee dän opmoakt, dee haft nich een chocolate bennen, dee haft bloos een Bibelvarsch bennen, dan deist du dee noch wieda tricking met daut, wäajen dan hast du dee noch wieda, woo explain, so, like, dee hast noch wieda waut jejäft, waut dee dochten, daut wudd sonst sennen un haha, daut es nich een chocolate. Jo, daut es nich waut see jedocht haben, waut daut wia. Un so, like, ekj kaun seenen, waut dee doa wudden wellen met meenen, met du proowen bloos een Bibelvarsch nämen un een Schäden chocolate, bloos to mie, daut es doing noch dee tricking. Un daut es de gaunze point of trick or treating. Correct. Wan see gonen un, like, trick or treating, like, daut es waut de Kjinja wudden sajen, wan see wudden aun de Däa wua aun puttren un dee opmoaken, dan sajen see trick or treat. Jo. Un dee, like, haud see mie oppjekjikjt waut dee Meinung wia. Ekj haud mie daut nich mol oppjeschräwen. Okay. Oba daut wia bloos entwäda wan du nich een Kjanda ooda een Snack haudst fa an, waut du an wurscht jäwen, dan wudden see die tricking met, dan wudden see something opp dien Hoff doonen. Okay. Jo. Un daut funk aun, sas, na? Aun de 1920 en Canada, en Ontario, sitst du, jo, nich soo? So, daut wia interessaunt noch, daut, jo, daut wia daut met daut sennen, dän, like, the trick or treat. Daut es wua daut haud aunjefongen. Na, ekj vejät waut ekj wull sajen. Dän Zuch vebesselt? Jo. Daut wia opp Enjlisch fa jo, wua daut sennen. Daut wia een Zuch von raufjejoacht. Jo. But yeah, like, de Bibel rät soo väl von nich doa metmoaken met Hakjsarien un met Woasajen un met, un aul daut. Un daut haft aulemol met daut to doonen. Un soo, nä, wan du uk proowst daut noch omtodreien, waut dee dän Dach doonen, un daut oba noch waut, like, krakjt met Kjanda ooda met aul daut, daut meent soo väl, du nemst du doa noch Deel met. Well, un nu felt mie bie waut ekj saul sajen. Wie haben aul de aundre Doag em Joa, toom dise Kjinja daut Licht wiesen. Daut Licht wiesen. Wuarom nu focusing on bloos dis een Dach? Krakjt. Un wuarom nich bloos daut, bloos een jeweenlichen Dach haben un em Jebäd fajchten? Jo. Wiels wie weeten uk daut wie nich jäajen Fleesch un Bloot fajchten, wie fajchten jäajen Jeista. Jeista. Un de, like, un de bäta jeistliche. Jeweenlich dän Dach. Wäajen dan doonen dee eefach dee beese Jeista, oh, ekj hab goosebumps, jo, dee doonen dee aunbäden. Un doa sent eefach Kjoakjen, dee nanen sikj opp Enjlisch Satanist. Jo, daut, like, sent dee eefach dän Fient siene Kjoakjen. Jo, daut sent eefach dän Fient siene Kjoakjen. Un dee nämen sikj onbedinjt Tiet dän Dach, dee nämen eefach Opfasch un aules, toom dee beese Jeista rutbäden dän Dach. Un aun waut es daut Ziel? Or, like, aun waut doonen dee, what's that target? Or, jo, like, what's that target dän Dach? Un daut es Kjinja, Kjinja, un junge Menschen. Un daut es, de Bibel rät von, krakjt aus wie aul jesajcht haben, like, de Kjinja veleiden un un dan uk junge Menschen. Un wuaha doonen dee daut dollste aun Kjinja un junge Menschen? Well, wäajen see jleewen aules waut eena an sajen deit. Dee jeit leicht opptotrakjen en eenen Wajch ooda en dän aundren Wajch. Jo. Wäajen dee sent uk en dän, dee Tiet, wua dee daut dollste lieren doonen. Jo. Like, un aus see sajen, wan een Kjint nich haft waut aule twee ooda dree, like, waut see dan jelieet, dan waut eena de Luta. Ja. mässig daut lieren kaun. Ja. Un Wan eena jleeft, see haben äare Wajch, un see kjennen doonen waut see wellen, nich? Ja. Un daut es nich fa nuscht daut de Bibel ons sajen deit, daut wie sellen an opptrakjen en de Wajch waut see sellen gonen. Un ekj jleew, wan wie ieescht groot sent, un wan ekj hab Jeschichten jehieet von aundre Menschen waut doa sent en een certain Wajch oppjewossen, nich? Waut doa nich haben een christeljet Heim jehaut un waut doa nich, waut doa mol sent lota em Gloowen aunjekomen. Un woo see nich wisten, like, see hauden nich dän Wajch waut äare Elren, I mean, äare Elren hauden an en dän Wajch oppjetrocken waut see wullen gonen. Mhm. Un, oba nu kunnen see daut Licht seenen, see wisten daut nu, daut wia faulsch waut see emma jewist haud. So, daut es een Deel Oabeit waut du dan motst doonen, wan eena ieescht groot es. Ja. Wan eena dan mott auflaschen, proowen. Ja, like, daut meist, Unlearning. Auflieren. Ja. Ja, like, du motst die daut auflieren. Un ekj jleew, daut es väl schwanda aus die to waut lieren. Ja, daut es. Like, well wie sajen, eena haft sikj something soo aunjewant, nä? Un daut es nich fein. Un daut proowen sikj auftowannen, es schwanda aus, like, sikj fresch something else aunwannen. Mhm. Like, Ja. Irjent waut aunwannen es gaunz leicht. Ja. Un dan daut aufwannen, daut brukt een Deel Oabeit. Ja. Un ekj jleew, daut es wuarom daut es wichtich, wan Especially wan daut kjemt to Goodet ooda Schlajchtet. Ja. Daut es väl leichta waut Schlajchtet aunwannen. Oh, yes, absolutely. Aus waut Goodet, un daut es väl schwanda waut Schlajchtet aufwannen aus waut Goodet. Ja. Un, ja. Anyway, onse Bibelvarsch, waut wie wellen, wan daut noch metdeelen, fa, kjikj nich, waut met aul soont to doonen haben, daut es väl en daut Niee Tastament. Mhm. Un woo Gott de Menschen von de ieeschte Tiet aul haft aul emma jewarnt wäajen dise Dinja. 'Cause dee sent nich bloos nu. Oh, no. Dee sent nich bloos nu. Dee sent dan aul jewast. Un dee sent nu, nu kjemt daut Verdeel. Woo wie aul emma soo jedocht haben, daut wie nich. Un, oba Oba daut es nuscht Nieet unja dise Sonn. No, daut es, like, nuscht Nieet, daut es unja dise Sonn. Nuscht Nieet waut du nu vondoag passieren deit, aus waut du ieescht emol es passieet. Ja. Like, daut es nie to ons, oba daut es nich nie to Gott. Korrekt. Like, hee weet daut aul aula. So, ieescht, nä, tweede Mose 22, Varsch 18, daut es eene Städ, jie kjennen junt daut oppsieekjen. Dreede Mose 19, Varsch 26 un Kapitel 20, Varsch 27. Un eemol mea talen. Fefte Mose. 'Cause Eent, twee, dree. Ja. Aulsoo, opp Plautdietsch sent de ieeschte, tweede un dreede Mose un, Ja. Un opp Enjlisch haft jieda Buak sienen eenen Nomen. So, Ja. Fefte Mose 18, Varsch 10 un 11. Ekj jleew daut wia actually something waut mie aum meisten mea to läsen. But, like, läst junt bloos daut opp, wäajen daut es soo wichtich, daut wie ons Denkj hoolen, daut wie dan nich dan met dise Dinja deelnämen. Oh jo, daut es krakjt. Un uk läst junt daut selfst opp, Ja. Daut jie nich bloos irjent waut jleewen, waut irjent wäa sajen, nä? Like, Ja. Wie wellen nich hia faulsche Information rutbrinjen, irjent waut. Ja. Oba daut es wuarom daut es wichtich, daut ons daut selfst noläsen. Ja. Hia es daut bloos opp Enjlisch, sajcht daut, "No one among you is to sacrifice his son or daughter in the fire, practice divination, tell fortunes, interpret omens, practice sorcery, cast spells, consult a medium or spirits, or inquire of the dead." Un so, waut daut bloos meent, es, wie sellen nich Opfa, like, onse Sän ooda Dochta opfren. Un ekj jleew, daut meent nich bloos, ooda daut meent doa nich daut eefach opfren ooda, like, werkjlich doonen. I mean, daut uk nich, oba No, but ekj meen daut, ekj jleew daut meent onbedinjt en Jeist. Like, daut Ja. wie nich krakjt, waut wie aul räden von, daut nich aunleiden doonen aul dit. Ja. Wäajen dan doo wie eefach en Jeist to dän Opfren, ja. to dän Soton opfren. Un uk nich met Woasaja waut to doonen haben, ooda met Hakjsen, ooda aul soone Dinja doa. Un doa sent Dinja, woo wie nich mol, I mean, woo ekj nich mol hab aunjewist, daut daut Dinja wajch jinkj, or, like, Waut saul ekj nu mol sajen, like, ekj docht nich daut daut dee Meenunk haud. Like, daut Rituals, ooda, waut sajchst, Oh, yeah. Rituals opp Plautdietsch. Oba, like, Dinja waut wie doonen, wua wie nich mol aun wisten daut daut met daut to doonen haud. Un, like, daut es dan Sotan sien Wajch, daut nen to sneaken, ooda, like, daut wie dee Dinja doonen un weeten doonen nich mol aun daut wie daut dän Wajch doonen. Fa een Biespel, Spell. Uff, okay. Yep, wie wellen von Spell vetalen. Jo, Spell es een grootet Dinkj, waut ekj aul äwa daut latste Joa jelieet hab. Daut es soo, soo, soo wichtich, daut wie dan oppaussen, waut wie horchen doonen. Wan wie wudden bloos jleewen, oh, daut es bloos daut Spell. Daut haft bloos soon Toon, daut moakt bloos soon Beat, de Drums, dee doonen bloos soon Sound. It's a little bit catchy, jo, like, daut hieet sikj scheen, wan dee uk nuscht nich mol sinjen, daut hieet sikj fein. Un opp eemol woat aun, oh, daut haft nich mol, daut haft nich bloos met daut to doonen, daut haft, daut es een Ritual. Okay, oh, nu sent see plautdietsche Translation un waut haft fa daut. Well, see proowen ne Haksarie aun die to doonen, nich? Jo, like, daut äwa waut, dän daut Haksen wudden Rituals doonen, to de Doodes aunroopen or trigjbrinjen, or even, or, like, daut. Wan jie wellen ne Jeschicht läsen von Haksarie enne Bibel? Jo. Wie haben eene Jeschicht. Ieeschte Samuel. Es daut, waut du daut Plautdietsch, daut Buak, jo, Plautdietsch? Samuel. Samuel 28, Kapitel 28. Goot, läs daut. Jo, wie motten sea lachen. Jo, wie motten nich lachen. I mean, werkjlich, daut es aschlich, like, aschlich un yet, like, daut es bloos een Wuat, daut es bloos een Mensch. Un daut, dee moakt Fäla. Un woo erkjlea ekj daut? Wie wudden kjennen daut bloos met äwagonen, waut doa passieet, nich soo? Jo. So, jo, you go ahead. Okay, well, so Saul, hee wia de Kjennich äwa Israel. Un see wieren em Kaumf met de Philistines. Ekj weet nich mol daut plautdietsche Wuat fa daut. But hee jinkj no de Haks. Un hee haud oba de aula vebooden, fa de Haksen un de Menschen, waut doonen daut magic Jo, Woasaja un aul dee, dee kunnen nuscht met an to doonen, hee haud daut vebooden. Jo, hee haud aufjemoakt von sien, von daut Volkj, nich? Which, wie weeten, Gott es gaunz jäajen daut. Jo. Un oba am fäld met wäm to räden, waut doa jestorwen wia. Daut wia soo, jo. Daut wia Samuel. But ekj wudd jleichen, wan jie bloos jinjen un läst daut Kapitel. Un läs daut met Halloween in mind. Jo, like, just denkj een bät äwa Halloween. Jo, wan ekj haud de Jeschicht aul foaken jeläst, oba nie nich, un just wie nu doonen, because wie haben Halloween en Kopp. Un dan läs wie daut, un dan, wie motten soo sea lachen, wan daut Land aula met Halloween haud. Un so Halloween es, like, nich daut see daut dan fieren deeden, oba dit es bloos een Biespel von woo Menschen de Idee häajekjräajen haben von Halloween uk, like, okay, so meist aule Beese en aul dee grueliche Movies un daut aula, ekj weet nich, woo daut, like, de Horror Movies, nich? Du kaust mie nich sajen, daut Menschen nich haben de Bibel ieescht jeläst, dee aul sent dee Movies mea. Jo. Anyways, back to the story. So, Saul wull met Samuel räden, un Samuel wia oba aul jestorwen. Un so hee jinkj no dise Haks un säd, so hee saul dän Samuel sien Jeist opproopen, wäajen am fäld met Samuel to räden. Oba hee sajcht nich, wäm. Krakjt. Hee sajcht nich, wäa daut es, wan de Haks dän saul aunroopen. Jo. Un waut deit hee, waut hee, wan hee no de Haks kjemt? Hee trakjt sikj aundasch aun. Jo, hee trakjt sikj aundasch aun, daut dee Persoon am nich woat kjanen. Well, so de Kjennichs, dee hauden emma een jewesset Kjleeda, waut see musten aunhaben, daut see, daut Menschen wisten, wäa de Kjennich wia, nich? Un so hee trock sikj daut ut un trock sikj bloos aus een jeweenlicha Mensch aun. So, daut saul So, daut saul een Lied, daut saul een Lied, waut woo wie daut opp Halloween doonen. Un de aundre wia, hee jinkj no de Haks, un de Haks, dee roopt dan dise Seel opp. Un waut see seenen deed, wäa daut es, waut see dan haft oppjeroopt, see haft Angst. Jo, daut schreecht eefach, like, un see wist daut, daut wia een Maun von Gott. Un see haft oba nuscht met Gott to doonen, nich? Soo see haud Angst äwa dän. Jo. Un see haud uk Angst, daut de Kjennich äa wudd doot moaken. Un mie wia daut uk funny, ooda spossich, woo Saul brukt Gott sienen Nomen un säd, "In the name of the Lord," soo, "En Gott sienen Nomen woa ekj die nich doot moaken." Like, wan de Haks wort en, wäa hee wia. Anyways, soo, see roopt de Seel opp. Jo. Un wie weeten, daut schauft. Like, Menschen doonen daut von de Jo. Un hia es, okay, hia es eent, de Haks, dee kaun nich bloos de beese Jeista opproopen, oba de Heilje uk. Un soo, wan see daut sach, wäa Samuel wia, un hee von Gott wia, Un soo, sach daut, see haud Angst. Soo, waut sajcht Samuel? Hee sajcht fuaz to Saul, aus, Saul. Jo. Woohäa roopst du mie, wan ekj aul jestorwen sie? Like, woohäa boaderst du mie? Ekj jleew, daut wia de plautdietsche Bibel, even daut sajcht, like, woohäa boaderst du mie? Like, mie wudd uk soo gonen, ekj aul jestorwen sie, lot mie doch. Opp Enjelsch saj wie, like, RIP, ooda, like, rest in peace. Un hee proowd nu aul en Fräd to läwen, un nu woat dan fresch oppjeroopt. Daut wia ons lachrich, wia daut, daut hee, daut soo aun siene ieeschte Froag, woohäa boaderst du mie? Ekj sie aul jestorwen, like. Un dan froacht Saul, un denkj, wan hee sajcht, Gott auntwuat am nich mea. Un ekj weet nich krakjt, waut Samuel to am sajen deed, oba dan sajcht Samuel bloos lota noch: "Un morjen woascht du hia met mie toop, du met diene Säns toop hia met mie sennen." Jo. Daut lacht ons bloos soo, because, jo, hee roopt dän Dooden, toom seenen, wan Gott haft, jo, beauntwuat am nich mea. Un doa haft hee Schult aun. Un well daut uk nich aunnämen, waut Gott sien Plon es fa dän. Un dan sajcht Samuel: "Well, morjen woascht du hia met mie toop sennen." Well, seenen wie ons morjen. Jo. Oba anyways. Anyways, jo, soo, daut wia bloos een Väabilt aun, woo, jo, daut hee sikj uk aundasch auntrakjt un de Dooden aunroopt un daut hee soone Auntwuat aus daut kjrieech, daut hee doa wudd Oba hee brukt Gott sienen Nomen noch met. Like, daut schauft, daut, jo. Wie kjennen nich Beeset to Goodet moaken. No. Un de Bibel sajcht bloos gaunz kloa, gaunz kloa. at the end, like, opp een, wan Jesus ieescht es, or, wan hee boolt woat trigjkomen, to de Enjtiet, dan woat Beeset Goodet sennen un Goodet Beeset, nich. Un soo. Un wäajen waut räd wie von aul dit, or, like, wäajen waut es ons daut wichtich von dit räden? Well. I mean, daut haud noch emma sult wichtich sennen, un es noch emma wichtich jewast von dit räden, oba ekj jleew, daut es nu dolla dan jemols, ooda, like, daut es Tiet daut wie oppwakjen dan. Daut wie seenen dan, waut passieet, or woo jreslich daut es, waut Soton sien Plon es met disen Dach. Un daut wie weeten daut en, ekj soo, proow mie daut hia to sieekjen, oba en Lukas 8, Varsch 17 rät daut soo kloa von, daut toolatst woat aules oppjedakjt woaren. Un de Menschen, waut met dit to doonen haben, waut doa Haksen sent, waut doa, dee eefach sajen daut nu aul opp lud es, un dee brinjen daut en de Welt nenn, daut see sent de Haksen. Un see, well, doonen dise krakjt dise Menschen, waut doa dit Spell moaken doonen. Jo, dit Spell, un waut met de Movies to doonen haben. Uff. Un nich mau bloos met Movies, oba met Spell noch meist daut dollste, daut see dee Rituals derch een Spell doonen brinjen. Doawäajen es daut soo wichtich, waut wie horchen doonen. Well, de Bibel sajcht to ons, ekj jleew, wia en Matäus 6, 21 un 22, woo onse Uagen sent aus eene Laump to onse Feet. Un een bät waut daut meent, daut es, wan wie waut seenen doonen, like, woo es de Wajch toom en ons Hoat aunkomen, en onse Seel aunkomen? Daut es bie seenen un hieren. Hieren. Wäajen ons Schmack kaun nich, daut es fa ons Kjarpa, nich? Jo. Un dan trigj uk, daut brinjt ons memories trigj, oba nich soo aus waut du seenen deist un waut du hia deist. Un butajeweenlich waut du seenen deist. Ekj jleich, daut es een Maun, dee haud siene Säns daut erkjläat, daut see sullen oppaussen, waut see kjikjen deeden. See kunnen Vejäwunk doafäa haben, oba see wudden daut nie nich, nich seenen kjennen, like, unsee it, waut wie opp Enjlisch sajen. See kunnen daut nie nich, like, soo moaken, daut see daut nich wudden jeseenen haben. Dee, jo, dee moaken een Bilt doavon, waut dee fa emma woat em Kopp bennen bliewen. Ooda daut es doa nenbrennt. Jo, korrekt. Un soo daut daut wichtich es, waut wie seenen doonen un waut wie hieren doonen. Wie kjennen daut nich unseen or unhearing, waut wie nenloten. Un daut, waut wie seenen un hieren doonen, daut jeit no ons Hoat. Un bie ons Hoat es daut, waut wie rutbrinjen woaren. Un krakjt soo es daut met Dinja, waut wie veleicht bat nu too jedonen haben. Un nu mau eenst sent wie enjeworden, waut daut es un woo daut, waut daut meent un aul daut. Un wan wie daut doawäajen noch emma wada, emma wada doonen, even though wie haben, wie feelen daut de Heilje Jeist, dee mont ons, daut nich mea to doonen, un wan wie daut doonen, daut es eene Sind to ons. Daut woat ons aus Sind jetalt. Wan wie nu weeten, wie daut bäta. Jo, daut es ons oppjedakjt worden, daut wie daut weeten, daut es nich goot. Un daut wie nu sellen bäta doonen. Soo, noch mol een poa mol Bibelvarsch, woo wie daut kjennen oppsieekjen. Ekj jleew, Matäus 6, Varsch 21 haud see aul. Jo, 21 un 22. Jo, un dan Spricha 4, Varsch 23. Un Filippa 4, Varsch 8, sent uk een poa Bibelvarsch, waut ons halpen doonen daut opptodeelen. Jo, like, dee räden von, woo wie sellen ons Hoat oppbewoaren. Like, wie sellen daut beschitzen, wie sellen oppaussen, waut wie doa nenloten, nich? Un ekj jleew, daut es sea wichtich, ons aus Elren, besonda ons Mames, wie sent daut mieeschte met de Kjinja toop, nich? Un Gott haft daut eemol soo jemoakt, daut daut fa ons, onse Oabeit sent, nich? Jo. Un oba wie motten oppaussen, waut wie onse Kjinja loten fa Spell horchen, waut wie an loten fa Movies kjikjen. Jo. Ekj jleew, een grootet Dinkj uk noch es aul dise Cartoon ooda dise Frotzen-Movies, wua du hast met Hexerei ooda met Magic un daut sitt aula toop, daut es nich bees. Oba waut lieren dee Kjinja doavon? Jo. Like, brinjt daut an noda no Gott? Ooda brinjt daut, jleewen see, nu haben see veleicht uk met soon power? Jo, like, korrekt. Daut see, oh, nu woaren see uk gonen, sent daut spälen. Un dee woaren daut daut ieeschte oppcatchen. Oh, yes. Daut es bloos onse fleeschelje Natua, daut Schlajchte daut ieeschte oppcatchen. Jo. Daut es bloos, daut sent waut wie nich mol an proowen lieren. Un ekj jleew, doa kjemt eene Tiet, wua see, wan see ieescht jrata sent un du kaust an explain un doa sent wesse Movies, waut du bloos dee wiesen daut Goode von daut Oaje, like, daut Schlajchte, un wan du daut best proowen to an waut lieren, daut bloos, ekj jleew, wie motten sea oppaussen, waut von Ella see haben, kjennen see daut bejriepen? Jo. Ooda waut woaren see doamet doonen? Mhm, korrekt. Un daut Dinkj es, wie sent veauntwuatlich fa an. Korrekt. Soo lang aus see innocent sent. Jo. Waut see nich fa sikj selfst oppstonen kjennen, nich? Mhm. Soo. Un wan wie an woaren oajch lieren, well, daut woat, doa sent wie veauntwuatlich fa Gott. Jo. Soo, ekj jleew daut pretty much sajcht daut. Ooda sums it up, waut wie dan sajen. Soo, jo. Un ekj jleew nich daut wie Dietsche, wie haben noch nie nich really nich metjemoakt met Halloween. Oba doa sent aundre Dinja, waut wie, jo. Un soo, daut es wua wie bloos wellen daut met erkjläaren, daut es, wan wie dan nich krakjt eefach met Halloween, dän Dach met dee Dinja eefach metgonen, oba daut wie daut rom ons haben un daut wie onse Uagen doafäa opmoaken, daut wie oppaussen, waut wie doa nenloten un metdeelen met, wan wie dan uk jleewen daut, wie moaken nich eefach krakjt met daut met, oba daut daut doa kaun met to doonen haben, soo jo. Ekj jleew, wie woaren daut hia een Enj moaken. Un ekj jleew, wie haben aul een bät ernoa jekjläat. I mean, wie wudden kjennen lang hia hucken setten met von daut vetalen, oba ekj jleew, daut woat ernoa aul dee Erkjläarunk haben von waut wie von räden wellen. Soo. Jo, ekj jleew, daut es wichtich, daut wie aus Elren un Mames besonda, daut wie en Gott sien Wuat sent un wie onse Uagen un onse Uaren uk oppbewoaren. Mhm. Un uk daut wie kjennen onse Kjinja daut bloos met dan en opp dän rajchten Wajch wiesen. Krakjt. Soo. Okay, dankscheen fa daut. Bat näakjstet Mol. Bye. Bye.